Job hot drei Freind, wo se wisse kried hon von de Unfell, wo mit ihm passeerd waare. Un sin ihn besuche gang, fer ihn se treeste. Wie se ihn gesihn hon, hon se gebrilld un geschreud von Traurichkeet. Gleich demnoh hon se sich uff de Boddem gehockd, nevich die, un sin dart sieve Daaghe un sieve Nachte geblieb. Un hon nix gesaad, weil die hon gesihn, dass de Job viel Leed mit am mache waar. Endlich mol hot Job was gesproch un saad: Verflucht de Daag, wo ich uff die Welt komm sin. Un Job sein Freinde hon geantwort un saad, dass er geche Herrgott Sinde gemach hot un desweche wäär er vom Herrgott gestroft geb. Un Job hot denne geantwort: Zeicht mich, was ich verkehrt gemach hon. Schlickt die Werter, wo der gesaad hot. Denkt deer, ich wäär en Liehner? Eener von de Freinde hot so gesaad: Bis wann dust du, Job, so spreche? Mecht de Allmechtiche was mache, wo net richtich is? Do hot Job geantwort: Wie kann en Mensch dem Herrgott beweise, dass er die Recht hot? Er kann dausend Dings frohe, wo niemand ihm antworte kann. Herrgott macht groß un wunderlich Dings, un sein Wunder hon kee Enn. Herrgott geht dicht an mich dorrich, un ich sihn ihn net. Er geht langst, un ich merk es net. Wer is unverschemt, fer se frohe: Was machst du? Job hot noch iwich die Freinde gesaad: Ich sin unschuldich, awer ich mache mich nix draus. Ich hon 's Leve nimmi gern. Ich will nimmi leve. Losst mich in Ruh, weil mein Leve is nix meh wert.